Awali alian Wiawi, coach, Belau, Leltosan, Pakair. Okay, Yulin. Team Sapuan, Yulin an ala center field, Sophia an short center, Sharla an ala first, Tracy an catcher, Suzette an second, Lorraine an right field. Man, nai second na wawali anni. E nala ka pa, e nina wali anla. Emen mapa. Yulin and Mina center field, Sophia short center, Sharla first, Tracy catcher, Suzette second, Lorraine right field, third. Makar waru, makar waru. Ermina Alex, second. Hey, pintakan na. Hey, hey. Lele pok ala. Suzette keseula second, safe, Lele safe for first. Men pok pok sang team PPOI, Lersonia Kenneth. Runner for first, second, no out. Pitcher kaunop, kaieu no po atito. Sawe poki, sawe mau. Kareta ball riau, strike eu ong PPOI. Kariau no po sok na wawa tito, Lersonia poki, pir alalik, pir alalik. Taper. Petak sana krok. Keseu third. Safe. Full base. Men pok taimo, Shirley Ann Raymond sang PPOI. Full base, no out, kaieu no po atito, Shirley Ann kila, sawe poki, flat. Kareta ball riau, strike eu ong team PPOI. Pitcher kaukonop, kariau no po na wewe la tito, Shirley Ann poki lel, ala re first, first taper, pak, pak, safe for first, oh. Sa matmatesa full base, ong PPOI, men pok taimo, Jasmine Tui, kaukonop Josephine Isaac. No out, one in, full base. Kaieu no po sok na wawa tito, Jasmine kila, pok, ala first, taper. Keseu, keseu, keseu. Out first, keseu atito, safe home. Lersonia sa, makina, keseu, keseu, keseu. Safe home. Out eu ong PPOI. Runner for third. Men pok Josephine Isaac. Kaukonop Murin Darling. Kaieu no po atito, Josephine poki, atan awawa, keseu keseu, tabo. Kareta strike riau ong team PPOI, one out, runner on third. Strike riau, ball eu, pitcher kaukonop, catcher alalaot. Kasilu no po atito, Josephine poki lel, ano e pitcher, pitcher taper, pei pasan kasela first, out. We got the two out, one in. PPOI. Men pok taimo, Darling. Kaukonop Gloria. Two out ong team PPOI. Pitcher kaukonop, kaukonop. Kaieu no po sok atito, Darling sarak. Kariau no po kaukonop. Sok tito, Darling sok sawe poki. Ball silu. Kasilu o po sok kaukonop. Pitcher kaukonop, kasak atito, Darling poki lel, ano e pitcher, takalak, Darling keseu keseu, safe for first. Two out ong PPOI, runner on first, men pok taimo, Gloria Alec. Kaieu no po pitcher ketar atito, Gloria kila, sawe poki. Ball riau, strike eu. Kariau no po atito, Gloria poki lel. Ano e shortstop, taper sawe lel. Ati wei short center quality. Kapreta ta kareta safe for second, safe for first. Men pok taimo. Kau masa ripion nak mamamot pu Spanish Wall. Maman sa samen ka policeman ano wei man. Pitcher onop, ketar, Chinese kila, poki lel, pirtala. Taper la, kareta out silu ong PPOI. Market, market. Hasalin.